دست من فشرده. نظارت هم کنسه داریم و هم می‌تونی تو. ایستا تو. یا مادر! یا مادر! خاک سر تو شه. ببین چه سفیده که. چکار شده برار؟ هیچ چیز. چکار نمیشه. شما بگم کارا شما ره ما بکنیم. همین امروز گازفروش نه، پیکنیک، بعد دست ما فشرده. چکار که؟ دست ما فشرده. همین در بابا، در رو تکون داد. همین کسا سفیدیه. همین به قرآن، مادر، اگه دیکونه به سر چپه نکنم بده. بچی بیا خونیو شما. خود به سر راضی شه و دیگه چه سفیده ازیش. ماما نورو، ما گاز هم بالون را خبر داری؟ خب، بالون را. بله، ها. اما هر وقت ما گاز من پیکنیکی هم بالون برو. خب خاطر سالنگای دیگه، خب بنده. ماما نورو، شما شرم و حیا داری؟ خجالت نمی‌کشی؟ نه، چه کار شده؟ چه کار نکردی؟ شما مادر من میایه پیکنیک خو گاز کنه، مگر دست مادر من بفشردی؟ خو شما، اگه مو دست مادر دیده باشه. های های ماما نورو. های های، نه. من خود زن دارم، بچه دارم، زندگی دارم که خبر دارم. بیشتر بچه، مادر به دروغ میگه، به شما. مادر دروغ میگه، ها، دروغ میگه، شما راست میگی. پیکنیک همینجا، کپسول همینجا گذاشته، بردش دیگه. من همینجا ایستاده بودم، من چی بردش، نه. آدم کلونی، مادر من بیامده پیکنیک خو گاز کنه، دست مادر من فرو می‌شوره. خجالت بابا نمی‌کشه؟ سبت سبیشت تهمت بسته می‌کنه اینو. نیه لالا، این آدم، همه چند سال خودی همین آدم. ما این آدم چند سال می‌شناسیم، بعد این رو دیرون یه ما می‌شناسیم. تو اگه می‌شناسی، ما تهمت بسته نکن خودمون در خود. خجالت کش تو. مادر من میاد، خود خو به خرج شما می‌ندازه. میگم که پیکنیک گاز کردم، اینجا گذیشتم رفت، بیامد اونجا بردش. این کارا بابا نمی‌شه، نداره. ما شما همسایه. این میشه بعد. شاید اینا خجالت نمی‌کشه. شاید یک اشتباهی شده باشه. یعنی آدم خوبیه، خدای من چند سال خیلی آدم خوبیه بیخی. برو جان، سعی کنید. بابا، شما بیای که هنوز شنیدی که من الان وارد نداشتم. بابا، شاید سوء تفاهم شده باشه. بابا. بله. تو گفتن کمال نداره برادر، ما کو نجستیم. شرم و حیا شما نداری؟ خجالت سر گپ، گپ نزن که همینجا پینک کنه. شما می‌گوشید نگو. این چه، به آدم تهمت بسته می‌کنه که تو دست مادر، گپ نزن، برو در شو. چیه؟ چیه بابا؟ چی گپه؟ هیچ بابا، تهمت بسته می‌کنه. چی اما تو؟ چون دست مادر من فشردی. از همه جا من به شما تهمت بسته می‌کنم. بیا، من تو چاکا خدا رفته تا نمی‌تونم، می‌زنم دیوار می‌کنم. می‌فهمی؟ چیه؟ چی گپه؟ چیه بابا؟ چی گپه خب؟ چی گپه بابا؟ هیچ گپ، مادر ازی میاد همین پیکنیک گاز کردم. ها، همینجا گذیشتم بر ترازو، گذیشتم، آوردش برفت، حالا به من میگه که تو دست مادرم فشردی. من خود زن، بچه دارم. یه گوشه نه. گپ نزن بابا. آره، امروز پس چه، یعنی کپسولا شما بیارم، نکنید. دست مادر تو. لالا، لالا، بده. لالا. خجالت نمی‌کشه. برو جو اگه. مادر. تیر کن، تیر کن. ما نورو. تو یادم کن که این بچه نمی‌فهمه، ما نورو. خجالت نمی‌کشی. مادر. تو چپ کن یک دقیقه، لالا. نکن، قلقلک نکن. یک بچه بی، چپ کن تو یک بچه. بیا بچه. تو بیا که جیرک بیا. بگو بینم دیونه. مادر، من که زن دارم. مادر، من خود اینا زن دارم. مادر، من زن دارم. چی میگی لولم؟ چه زیاد میگی؟ چپ کن، نکش. من از خود زن دارم، بچه دارم، زندگی دارم. خیر بینی. داری ماما نورو. من مدت چی دارم که من دست مادر؟ مادر من دروغ نمیگه ماما نورو. مادر تو دروغ میگه، تو هم دروغ میگی. شاید دست اینا بخورده باشه، حال غمی بابا جان، دست خو اصلاً به جون نزد، دروغ میگی. بابا، چپ کنین شما. مادر تو برو، ما به جان پیار مادر منه. بفهمیدی؟ مادر تو پیار من بیکاره. مادر من اگه خبر شن که پیار من دست مادر تو فرو شده، پیار من طلاق میده. نه؟ درسته بابا، شما رو، شما پیار من طلاق، مادر من طلاق نمیده؟ چرا نمیده؟ طلاق میده مادر من. اون رو رخصت کنیم، یک کپسولا کار کی؟ بیا گیل خود برو، خیش بابا، شما برو، برو. برو، برو، برو. خدا این دفعه نبودم دم کوچه برو، برو. برو. برو، یه گوجه میده که برو، برو کار خو رو. نکنیم بابا، جوونه، نکنیم. خدا وزیر از قیافه بداد اون چه کار می‌کرد. یا گوجه قاتل تو سگو که ایلا. ایلک جان. یا علی، میگه مادر من بیامده دست پیار تو، میگه دست مادر من فروشورده. شاید بشده باشه سوءتفاهم. یا بابا، خودی خوش آمد کرد. گیلا، گیلا، گیلا. ایشته فروشورده بابا، کد دست بدی. ما کور شم ما دیده باشم دستی او. ها؟ برو کسی خودی کمک می‌کنم. از بسر دیوانه شد. تمام این زن و بچی مردم با مادر خوار ایسو که دیگه مقدار خجالت نمی‌کشه قیافه خو. میایه به ما تهمت بسته، من از خود زن و بچه دارم، از خود زندگی دارم. که گه کمون فیزو میای سو که هم پالا پالیز به هم میزنه. من تا همیشه زن بابا دارم. کام بیا دنبال ما، بیا در این خانه ما، می‌بینه از پنجره دختر همسایه ما. اگه می‌خواهی مرا به خواستگاری بیا، اگه می‌خواهی مرا به خواستگاری بیا. ناز تو کمتر کن، مهر تو بیشتر. دوست دارم والله، حرف ما باور. میای پنهان بیا، می‌روی پنهان بیا. می‌روی پنهان با وقت خروس ما بیا. اگه می‌خوای مرا به خواستگاری بیا. اگه می‌خوای چیکار می‌کنی؟ اینه تو مثل دوست زیوری خود میندازه، به سلام میندازه. گیلا، سر چی بگو؟ اما که بیان دیگه تبله نزنی اما. آنه، بگو. پرتیز چی بکاره او؟ چند دقیقه برو پیش پیار ما بشین. همینه، همین 100 دقیقه نمیشه بیامدم. چه بیانی؟ بیام من متعلق اون چیکار کنم؟ ها بس، اینجا چیز میزنی. بابا یک سره به من بابا ما میگه برو مچم از سرا فلانی پولا گازا ر بستون، مچم از سرا فلانی پولا گازا ر بستون. به سرا فلانی هم میرم، فلانی هم میگن که به دست تو مرغ اعتبار نمیبینیم، یا نداریم، یا برو شو جمعه یا ایته. خب گاز فروشی هم به درد تو نمی‌خوره، نی هم می‌تونی. باید به دست خود می‌زنم جون همی چیز پیکنیک می‌تونی میشه. بابا من: نکن، مرض داری. همینه که عقل نداری دیگه. اگه نه که بابا خود میاد اینجا چند دقیقه، خیر تو به دکون می‌شیشتی، همینجا گاز خو میفروختی. بابا خب من عقلم نمی‌کشه که من شیر گاز وا کنم. هم دست خود جون می فشست می‌زنه، بابا میگه مرض داری. خب چه کار میشه آخر؟ تو خود کمی هوش خود بگیر، کمی چی میشه؟ امو که بی‌فایده به تمام معنا، امو اشتباه کار، امو کار اشتباه رو دیگه کار نکن دیگه. همین تو هوشیار میشی. تو همی درس خود می‌تونی بگیر. تو اگر همی مکتب صبا روز صنف 50 بخونی، صبا روز که بری شور نخود بفروشی، صبا روز که بری نمکی بفروشی، این به درد ما چی می‌خوره؟ چرا به مکتب میری؟ به مکتب تو نرفتی، چرا بیکار میگردی؟ تو به مکتب نرفتی، الان بیکار به خود میگردی. صبح تا شو ما به مکتب بره که به چه کار بشه؟ صبا بده تا میرم مکتب خلاص کنم من. صبا روز میارم چوکی اینجا میشونم. خلیفه عباس رئیس جمهور جمهوری افغانستان شد. بله. بله، با نگاه بکن. صحیحه. غیر تبله زدن دیگه هیچ کار نداره گیلا. میگم گپ دیگه که جیوی دم جلوی من گرفت به کوچه. چرا؟ من از دماغ سر خو بالا کنم بزنم رو زمین. چرا؟ که پیار تو چه خودی ریش سفید خو عقل کمال داری که عقل کمال نداره. آدم ایته، شما گازفروشی ایته، شما ایته ایته، 100 بلوکر من بگو بالاخره. مادر ما بیامده میگه به دکون پیار چوک تو. مرگ با فاجعه شما بخیر بگیره. چی کرده؟ میگه مادرم بیامده به دکون شما گاز انداخته. دمی که پیکنیک ورداشته پیار تو دست مادرم فروشورده. او معامله ما مر ورداشته و از سر خو بر زدم بالا کردم به دیوار زدم. او معامله ما صاف کرد. یا که دیگه چه مر بزدی بدی گفته گروه تو من بزدم. امی بوشکه ر بالا کرد که بزنه، به سر پیار ما بزنه، من داشت رفت پیار خود کردم. هم پیار دست مادر فروشوره، هم تو می‌زنی او. تو برفتی، برو پس به مردم بگو، بگو پیار ما دست فروشوره. ها بعد مشتری میاد گاز میده، چه کار می‌تونم، می پینه تو بزنم که یک از می تلبه بخوری. تو قسم مدد خیر کنی که خیر ببخش کردی که جو ببخش، تو خود جنگ می‌کنی با. او خاطر با خود یک بچه هم قد تو بیامده به تو بگفته که تو چکارک فلان، بیا با ما، ما ر منت بگذار. خدا برار خبر شی میاد کله برای ما بسته می‌کنه. آنیا، باش برار خبر شه. سرسری پشته، عاشق کشته، از خونی عاشق گرفته، نامه نوشته، از خونی عاشق گرفته، نامه نوشته. نه، سرودی تو نه. یار بگیره. باز دلم بسته شد به تار موی سمن بوی کسی. ای خدا دلم، ای خدا دلم، ای خدا دلم. عقلم مشاوش می‌کنه، شروع کشاکش می‌کنه، می‌گذرد از کسی، بازی با آتش می‌کنه. باز دلم بسته شد. خودی پیار بشه جور نکنه باز. به خدا روزگار به سر پیر بچه، به سر سگ کسی نمیاره. لالا. ها، چیه؟ شما خو میگی مادر بره دکون پکنیک گاز کنه، برفته بوی مادر صبح همی پکنیک گاز کنه. خب. قرار کرده پکنیک گاز کرده، ماما نوروز پکنیک بداده به دست مادر، دست مادر فروشورده، دست میه مادر میته. ای گپا ر نزن که بعد، ای گپا ر نزن. ماما نوروز ایتو آدم نیه. چی میه ننه؟ هیچی، برفتم همی پکنیک گاز کردم، دست مر فرومیشوره میرم چیز. به خدا روزگاری آوردم که به سر سگ کسی نمیاره. نکنی، را نشه، این دیونه به چی و میه بر می‌زنه. مادر جو، سی کنیم، او مثل که نفهمیده پیکنیک به دست شما داده، ایلا دست شما بخورده به جون دست او. ایلا نه خود نه، دست من فروشورد. لالا، وقتی خود یه انبری پیر بچه به تنه کن فرش زمین کنید، شما این دیگه کنید. به خدا عجب، شما به جون خودی شما برید دم نکنید، را رسته می‌کنید. نیه، بره، نه، هیچ گپی نیه. ایتا آدمی نیه ماما نوروز، آخی چند سال این همسایه ما. یعنی مادر دروغ میگه؟ من نمیگم مادر ما دروغ میگه. پیکنیک که دمی که به دست داده، مثل که دست، نه سی کو، فکر کو یک چیزی تو به دست نمیدی، دست نمی‌خوره به جون تو؟ ای لالا، شما دیگه با کی بیدی؟ من سردیر داریم. قد داد نکشیم، هیچ گپی نیه، افری ما نکنیم. بیا به مفتزر کردم به 92 شهر افغانستان اینا رو بفروشیدم. اشتباه کردی آخه. نمی‌ذارم 5 دقیقه میخوشون. ماما نوروز همیتا آدمه، مادر من مثل مادر خو مایه.